Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, ko e fakaholoaga fakamua foki ke lata mo e tau 2016. Fakamua kua lauia e motu ke he tau matagi afā ko Vikitā, mo e kua liu ni ke fakamanatu e mahuiga ke mau tauteute ke lata mo e tau lekua tupu fakaofo. Fakahoko ai e taha fakafiafia ke he fonua aoga i Halamahaga, ke fakamavehe ai e aoga tuai, mo e hagaao atu ai ke he aoga foou kua mau maopoopo he tau nei, mo e kua foaki atu tuai ke he fakatufono. Kamata e fonoaga fakapā he tau lilifu ekepule mo e tau fakatutalaaga ke he tau matakupu kehekehe. Fakaulu ai e tau mo e tau fakafiafia ka e tumau e tau hatakiaga mai he faahi gahua leoleo, ke mailoga e tau matafakatufono, ke puipui e tau momoui kaeke kua o atu ai ke he tau peleoafi mo e tau puhala tū. Ko e afā ko Vikitā ne lauia ai e motu ke he tau matagi malolō ke he faahi tapu kua mole atu, mo e kua liu ai ke fakamanatu mai ke mau tauteute ke he magahala he tau afā. Ko e afā ke tolu aki hanei he atu Pasifika, mo e pehē mai e tau fuafuaaga he tau faahi ne leveki atu ai ke he tau fuafuaaga matagi, ke mau amanaki ke fai foki he tau magaaho i mua. Ko e tau matagi malolō mo e loka e tahi, falu a tau fakakiteaga ne kua tata mai e afā ke he motu. Fai magaaho foki he tuku atu ai ke he tau tagata, ke puipui ai ha lautolu a tau loto kaina, pihia ni mo e falu a tau matakavi he tau faahi gahua he fakatufono, mo e tau pisinisi ke he loto taone ne kua tata atu ki tahi. Lahi e magaaho he matakau leveki atu ke he tau lekua tupu fakaofo, ne kua kitekite atu ai ke he tau fuafuaaga, mo e taute e tau fifiliaga, ke tuku mua e hatakiaga matagi afā lanu moana ke he Falaile, mo e malikiti hake ke he lanu ago ke he Faiumu. Tuga na ia he o mai he afā fakamua, po ke ua aki, hoko mai ke he tolu mogonei, kua fai keheaga foki ke he tau tauteuteaga mo e tau hatakiaga ne kua tuku ke he tau tagata, mo e tau gahua ne kau auloa ki ai, kua kitia e mafiti kua pihia he tolu e afā mogo taha nei, ne hoko mai ke he tautolu a motu nei ko Niue, mo e kehe ai e hala he tau afā nei, ke fakatai atu ke he tau afā, po ke tau matagi ne fa mahani a tautolu ki ai, ko e taha ni a mena ia ka hane kua kehe lahi ni ka ha ke ai he tau mafai ko ē, ne kua o mai he hala uta, mo e tokelau ki uta, ke fakatai atu ka ha he o mai a tautolu he tau vahā fakamua. E fai onoono ke he tau hokotaki, mai he tau faahi gahua kehekehe, pihia foki ni ke he tau taofiaga, ke maeke ke hake kitia e tau kakano, po ke tau magaaho ne hoko mai e afā, tau mamao, mo e tau mena pihia, ke maeke ke hake lafilafi auloa, mo e maeke ke fai taofiaga ke he tau magaaho i mua, ke kitia ai e tautolu. Mo e tau mena ka ne moua mai he tau fakailoaaga mai he faahi fakasaiene, ti maeke foki ke kitia e tau mena ne tutupu ke he tautolu a motu. Ke maeke ke hake lafilafi oti e tau mena nei, ke eke ai e tau mena ia mo fai hatakiaga e tau fifiliaga he tau magaaho i mua, mai he tau faahi gahua kehekehe foki ni ha tautolu a motu nei ko Niue. Ko e tau hatakiaga foki, kua fakaohooho e tau tagata ke nonofo atu ai ke he tau loto kaina, ke nākai fai pakia kaeke kua o atu fakahanoa ke he tau puhala tū, po ke tau matakavi ne tata atu ki tahi. Talahau mai e ia ne kua gahua ai ke he ofisa he faahi leveki atu ke he tau lekua tupu fakaofo ko Robin Hekau, kua lali fakalahi e ha lautolu a faahi gahua ke gahua fakalataha mo lautolu e tau fono takitaki maaga, ke puhala atu ai e tau fakailoaaga, ke mailoga he tau tagata. Ko e faahi tapu nei, ne amanaki ke moua ai e tau hokotaki mai he tau lālā kehekehe he fakatufono. Ko e tau amaamanakiaga ni ha ke fakatumau ni ke he tau tagata oti, ke he tautolu a motu, ke muitua ke he tau hokotaki, po ke tau hatakiaga ne kua tuku atu he faahi nei, ke maeke ke kau fakalataha. Ha ko e mena loa agaia e magaaho mo e ha i ai ni ka he tau talahauaga, fiha e tau amaamanakiaga ha tautolu ke he fiha e afā ne toe, ke lata mo e vahā afā nei, to hoko ai ke he mahina ha Apelila. Ti tuga ni ia mogonei ke he hikihikiaga he matagi ai iloa e tautolu ko e fiha e afā ne amaamanaki ki ai. Ka e amaamanaki ni ke mau tauteute e tau tagata oti, mo e fakaaue lahi ni ke he tau tagata gahua oti, ke he tau faahi gahua kehekehe, ke he ha lautolu a tau gahua, ko lautolu ne gahua 24 e tau tulā, ke maeke ke lagomatai oti ke he tau gahua nei, mo e tau tagata foki ni hane foaki ha lautolu a tau magaaho. Pihia oti ni ke he tau tagata oti he motu, ke he ha lautolu a fanogonogoaga, mo e ha lautolu a kau fakalataha ke omaoma mo e tau poakiaga, mo e tau hatakiaga ia ne kua tuku atu. Ko e tau lekua tupu fakaofo nei, ne kua eke mo taha fakamanatuaga ke he tau tagata ke nonofo mo e tauteute, ke puipui foki e tau momoui mo e tau koloa mai he tau afā. Hane fai liliu foki e matakau ne leveki atu ai ke he tau lekua tupu fakaofo ke fakatutala, mo e liu onoono atu ke he tau puhala ke fakaholo ki mua e mitaki ha lautolu a tau fakaholoaga gahua. Ko e tau faahi tapu kūkū e kua mole atu ne fakahoko ai e taha aho fiafia ke he fonua aoga tuai i Halamahaga. Ko e fakatokaaga nei ne kua pulega mo e fakatokatoka ai he tau faiaoga, mo e tau takitaki ha ko e manako ke taute e taha feua fakahiku ke he fonua aoga, ke fakamanatu aki e tau tau loga ne kua nonofo atu ki ai. Molea e toko 50 a lautolu e tau fanau ne hohoko atu, mo e loga e tau kai ne kua lafilafi auloa ke taumafa ki ai. Ne talahau ai e ia e ulu aoga ko Itzy Tukuitoga, ko e taha ni a puhala nei ha lautolu mo e tau tagata gahua, ke mavehe e aoga ne kua 26 e tau he nonofo atu a lautolu ki ai. Ka kua lahi foki e fiafia he fakatufono, ha kua tuku atu tuai e aoga foou ke lata mo e fakaaogaaga ke he tau nei, he fakamaopoopo e tau gahua he matakau gahua Arrow International ke he aho Falaile kua mole atu. Ne hohoko atu ai falu e tau hukui mai he fakatufono mo lautolu ne kua lahi e gahua ke lali ke fakamooli ai e talagaaga he taha aoga foou ma e tau fanau ikiiki. Ko e matagahua nei ne kua fakatupe ai he fakatufono ha Australia, mo e fakatokaaga ke he tau hukui fakatufono Niu Silani ke kitekite mo e fakagahua ki ai. Kua foaki atu ai he taha hukui mai he Arrow e tau kī ki a ia e Ikipule he faahi fakatama ko e Lilifu ko Pokotoa Sipeli. Ne fakakite manatu e Ikipule ha kua tolu e tau he fakatutala, palana, mo e kua fakamooli tuai e tau manako. Ko e matakau gahua he Arrow International mai Niu Silani, kua fakamatapatu e laulahi he tau gahua, ke talaga ai e fale aoga foou. Mo e talahau e ia e takitaki ne kua leveki atu ke he tau matagahua nei, ko Ben McKernan, ko e 10 e mahina he gahua auloa, mo e falu tau kāmuta mai he motu, mo e ha lautolu a tau tagata gahua ne ta mai i Niu Silani. Amanaki ke hafagi ai e aoga ke o atu ai e tau tagata ke kitekite atu ai ke he pogipogi Aho Lotu a pogi, kamata mai he matahola 11, ke maeke e tau tagata ke kitia mata e lahi e tau gahua kua taute mo e aoga ne kua amanaki e tau fanau ke o atu ai ki ai, kamata mai he aho 1 ia Fepuali. Ko e aho ne afi ne kua fakahoko ai e fonoaga fakamua ke lata mo e tau lilifu he Fono Ekepule, mo e logona e tau fakatutalaaga kehekehe. Ne fakakite manatu e falu he tau lilifu kua lata he tau lilifu ke hoko atu ai ke he tau magaaho ne kua fafati atu ki ai, ka e mitaki ha kua kitia e laulahi he tau ekepule kua hoko atu ke lata mo e fonoaga. Ko e fonoaga nei kua lahi he mafiti, ha kua nākai loga lahi e tau matakupu ke fakatutala ki ai, mo e iloa ko e tau hūhū ne kua tuku atu oti ni he ekepule motu ko Stanley Kalauni. Ko e haana tau hūhū, laulahi ni ke lata mo e tau faahi gahua malolō tino, mo e tau tagata gahua ne kua lata ke moua, kua manako ke iloa ke he tau lekua, ke he tau faahi tāvili malolō hila mai he lā. Taha foki e hūhū ke iloa ko e magaaho fē ne kua talia ai he fakatufono ke ta mai ai e tau lupo kava talaga mai he hio ke he motu, ha kua kitia ke he falu tau fale koloa mo e tau fale kai. Ke he magaaho kua oti e tau hūhū he tali, matutaki atu ai ke he tau matakupu pulega, ne tuku atu ai he ekepule motu ko e Lilifu ko Terry Coe. Fakakite haana tau manatu ke liliu e tau tagata gahua ke he faahi Civil mo e Quarry, ke gahua ke lima e aho ke maeke ai ke fai tauteaga ke he tau puhala tū, mo e tau koloa mo fakaaoga tuga e tau makasipi mo e makatea, nākai kautū e matakupu pulega ia haana. Ne tuku atu foki e taha matakupu pulega kua lata he faahi gahua fakapuloa, ke tuku atu e tau kifaga ke fakaako he tau tagata ke he tau faahi malolō tino, mo e faahi he takatakai motu, kua kautū e matakupu pulega ia haana. Taha foki e matakupu pulega, kua tuku ke pā e tamaiaga he tau inu humelie ke he motu, ne kua iloa he faka-Peritania, ko e tau energy drinks. Loga e tau manatu kehekehe ne kua fakakite, mo e vili ai ki ai, ti kautū foki e matakupu pulega ia. Ka ko e fakaotiaga ni toka atu ai ke he fifiliaga he tau Fono Ikipule. Fakaoti e fonoaga he mole matahola 1, mo e nākai mahino ko e liu a fē ke fai fonoaga, ha kua amanaki e Matua Palemia ke tuku fenoga ke he faahi tapu nei. Kua kamata e tau foou 2016 mo e tau fakafiafia takai, tuga fa mahani ki ai ke fakakatoatoa e tau fakaholoaga mai he tapu hololoa. Igatia ai e tau maaga mo e fakatokatoka e aho, mo e tau magaaho ke o atu he takai, ka e ha ha i ai foki ni falu a tau fakaholoaga he faahi gahua leoleo ne kua taute ai ke fakamanatu ke he tau tagata ke mailoga e tau hatakiaga, kaeke kua fakaholo ai e tau peleoafi. Ko e taha taufiaga ne kua lali fakamalolō ki ai e faahi gahua, ko e fakatokaaga ke tui ai e tau pulou puipui ha lautolu ne kua o atu ai he tau pasikala afi. Kua pehē mai a ia e hagai takitaki ke he faahi gahua leoleo, kua holo mitaki, mo e kua nākai fai lekua e tau peleoafi he tau nei fakatatai ke he tau tau fakamua atu. Ka kua lavelave foki e tau tagata gahua ha lautolu, ha ko e tau matagi malolō ne kua lauia e motu ki ai. Ke he tau fakaholoaga takai he tau nei, lali e faahi gahua ke nākai tauhele lahi ke he tau fakafiafia, ka e ko lautolu ne kua liuliu mo e nākai muitua ke he tau hatakiaga mai he tau leoleo, ha kua nākai tui e tau pulou puipui, to fai tauteaga ki a lautolu ke tutū ai ki mua ke he tau fakafiliaga. Ne taute ai foki e tau fakaholoaga he faahi gahua leoleo ke fakatū ai e tau tagata ke lata mo e tiviaga ke he tau malolō kava, mua atu ki a lautolu ne kua holo mafiti ke he tau puhala tū. Tumau foki ha lautolu a tau hatakiaga ke he tau tagata ke mailoga, mo e fakalilifu atu ki a lautolu ne kua fakaaoga e puhala tū. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu, amanaki ni ke liliu ke feleveia pehē nei foki, ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.